ভক্তমণ্ডলী, আজি মি পাঠ করা যাউরিগাতা শ্রীমদ্ভগবদ্গীতা বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ঠারে, গীতা মে প্রাণ সর্বস্বম। লেংকরেসে গিরকগ সন্ত শিরোমণি পঞ্চমহাব্রতী ভিক্ষুরাজ পণ্ডিত কার্তিক চন্দ্র শাণ্ডিল্য। সম্পাদকগ মহাব্রতী কৃষ্ণানন্দ শাণ্ডিল্য, ভক্তি বিজ্ঞান প্রভাকর। সকলবিঘ্নবিনাশায় ভবভয়বারণায় চ। ভগবদ্ভাবনামগ্নায় শান্তায় সদ্গুরবে নমঃ। বাঞ্ছাকল্পতরুভ্যশ্চ কৃপাসিন্ধুভ্য এব চ। পতিতানাং পাবনেভ্যো বৈষ্ণবেভ্যো নমো নমঃ। বাঞ্ছাকল্পতরুভ্যশ্চ কৃপাসিন্ধুভ্য এব চ। পতিতানাং পাবনেভ্যো বৈষ্ণবেভ্যো নমো নমঃ। নারায়ণং নমস্কৃত্য নরং চৈব নরোত্তমম্। দেবীং সরস্বতীং ব্যাসং ততো জয়মুদীরয়েৎ। অচতুর্বদনো ব্রহ্মা দ্বিবাহুরপরো হরিঃ। অভাললোচনঃ শম্ভুর্ভগবান্ বাদরায়ণিঃ। পার্বতীশঙ্করৌ বন্দে শ্রদ্ধাবিশ্বাসরূপিণৌ। যং নত্বা কৃতকৃত্যাঃ স্যুস্তং নমামি গজাননম্। নমো ধর্মায় মহতে নমঃ কৃষ্ণায় বেধসে। ব্রাহ্মণেভ্যো নমস্কৃত্য ধর্মান্ বক্ষ্যে সনাতনান্। বংশীবিভূষিতকরান্নবনীরদাভাৎ পীতাম্বরাদরুণবিম্বফলাধরোষ্ঠাৎ। পূর্ণেন্দুসুন্দরমুখাদরবিন্দনেত্রাৎ কৃষ্ণাৎ পরং কিমপি তত্ত্বমহং ন জানে। নমো ব্রহ্মণ্যদেবায় গোব্রাহ্মণহিতায় চ। জগদ্ধিতায় কৃষ্ণায় গোবিন্দায় নমো নমঃ। কৃষ্ণায় বাসুদেবায় হরয়ে পরমাত্মনে। প্রণতক্লেশনাশায় গোবিন্দায় নমো নমঃ। নমস্তুভ্যং ভগবতে কৃষ্ণায়াদ্ভুতকর্মণে। অনন্তায়াদিভূতায় কূটস্থায়াত্মনে নমঃ। ভক্তমণ্ডলী, আজি অনেক দিন, বাক্কা কতদিন পিছেদে পাঠ আহানাত, বরে রথযাত্রা গেলগা, জয়দেব কিতা কিতি গেলগা, হাদিয়েদে তীর্থ ভ্রমণ করিয়াও আইলুগা। আনতে বিভিন্ন কারণে এসাদে বিভিন্ন জাগাত বুলতে বুলতে, বুলতে বুলতে মনেহানউ খানি উতাত বুলে বুলে থাইয়াতে, তে উতাত মজিয়াতে পাঠপুট এতা খানি না করিয়া কোনো ফেসবুক, কোনো লাইভ টাইভ বা ভিডিও পোস্টিং টোস্টিং এতা কিতা কিতি হাবিত্ত খানি দূরেই আসিলুতা। হাতে হাতে, হাতে হাতে মনেহান জাগাত আহিলাতে। আজিত্ত করি বারো লাইভ টেলিকাস্ট কিতা কিতি এতা আরম্ভ করুরিতা ভক্তমণ্ডলী। তোমার কা বুলিয়া মোরে ক্ষমা করে দেবা, কত ভুল ত্রুটি থাইতই নাই। মনে তাতে 14 ভুবনর রাজা বুলতারা কুম্বাকা কুম্পেই মনেহান বুলে কুঙ্গই মাতে পারে। হাতে হাতে জাগাহানাত আইতে খানি সময় লাগে পড়িলগা হানাকা বুলিয়া হাবিরাং, সাজারাং হমা কাতকরুরি ভক্তমণ্ডলী। আজি পাঠ করতেও তাই অভ্যাস যোগর, ষষ্ঠ অধ্যায় অভ্যাস যোগর 26 নম্বর শ্লোক পেয়া পাঠ অয়া হত আছে। আজি আরম্ভ করতো তা 27 নম্বরত, 27 নম্বরত 36 নম্বর শ্লোক পেয়া আজি পাঠ করিয়া হুনুইতো ভক্তমণ্ডলী। কত ভুল ত্রুটি থাইতই, নিজ গুণে ক্ষমা করিয়া শুদ্ধ করিয়া গ্রহণ করে দিবা। যোগসিদ্ধি ব্রাহ্মী স্থিতিহান। এ 27 নম্বরত 32 নম্বর শ্লোকর ভিতর আছেতা যোগসিদ্ধি ব্রাহ্মী স্থিতিহান, ব্রাহ্মী স্থিতিহান। প্রশান্তমনসং হ্যেনং যোগিনং সুখমুত্তমম্। উপৈতি শান্তরজসং ব্রহ্মভূতমকল্মষম্। যুঞ্জন্নেবং সদাত্মানং যোগী বিগতকল্মষঃ। সুখেন ব্রহ্মসংস্পর্শমত্যন্তং সুখমশ্নুতে। ইমাঠারে ঔসাদে হতনা যত্ন করতে করতে যোগী গিরক উগর মনহান যেবাকা চানাপা শান্ত হইতই, রজগুণর ছাকামাকা আনিকাতা নেই হইতই, পাপ কামর চালাক চৌরাপা মাচেত লিচেত এরা দিয়া পরব্রহ্মগরাং চপ কলে পয়া ভাবফান কাত করে পারতই। ঔপিরমা যোগী গিরক ঔগ পরমাত্মাগর আরূপা সকপা পেয়া বিষয়াসক্তির হাবি দোষ ককৈবতাই হাবির গজর আত্মযোগানন্দত আকুবালা যাবুরে পারতই। সর্বভূতস্থমাত্মানং সর্বভূতানি চাত্মনি ঈক্ষতে যোগযুক্তাত্মা সর্বত্র সমদর্শনঃ। ইমাঠারে সিদ্ধিপালপা যোগযুক্তাত্মা যোগী গিরক ঔগ নিজর আত্মাগরে হাবি জীবর ঠৈগর তুলো আগ্গ করে দেখতই, বারো হাবি প্রাণীরে নিজর অন্তরাত্মাগরে অন্তর্যামী ঠৈগর তুলো একাকার করে পেইতই, তার দৃষ্টিহান হাবিগদে চপক মান্ডা ঐতই। ভক্তমণ্ডলী, পণ্ডিত কার্তিক চন্দ্র সিংহ গিরকে ইমাঠারে অনুবাদ করে করে থদেসে। যো মাং পশ্যতি সর্বত্র সর্বঞ্চ ময়ি পশ্যতি, তস্যাহং ন প্রণশ্যামি, স চ মে ন প্রণশ্যতি। ইমাঠারে যে সাধু সন্ত ভক্ত যোগী গিরকগই হাবি টেইপাং জীবজন্তু মানুর ঠৈগ করে মরে দেহের বারো মরাং হাবি জীবরে দর্শন করে পারের ঔ গিরক উগরে সমদর্শী সিদ্ধযোগী গিরকগ বুলিয়া নিংকরিস। ভক্তমণ্ডলী, অর্জুনরে পরমেশ্বর ভগবান শ্রীকৃষ্ণই মাতেরতা, যে সাধু সন্ত ভক্ত যোগী গিরকগই হাবি টেইপাং মানু, জীবজন্তু মানুর ঠৈগ করে, এতা হাবি ঠৈগ করে, মানুর ঠৈগ করে মোরে দেহের, মানে হাবির আত্মাগো, ভগবান হাবির আত্মাগো। এসাদে যেগই দেহের, ঔহান মাতেরতা, যে সাধু সন্ত ভক্ত যোগী গিরকগই হাবি টেইপাং মানু, জীবজন্তু মানুর ঠৈগ করে মোরে দেহের, বারো মোরাং হাবি জীবরে দর্শন করে পারের, ঔ গিরক উগরে সমদর্শী সিদ্ধযোগী গিরকগ বুলিয়া নিংকরিস। ঔ ভক্ত যোগী গিরক উগরাংত মি মিকুপাহান পেয়াও দূরেই নাউরি। তাও মোরাংত নাহাকাহানৌ না থেয়র। এসাদে গিরক উগরাংত ভগবান, হ্যাঁ, মিকুপাহানৌ, মিকুপাহান পেয়াও দূরেই নার। বারো ঔ গিরকু মোরাংত নাহাকাহানৌ না থেয়র। সর্বভূতস্থিতং যো মাং ভজত্যেকত্বমাস্থিতঃ। সর্বথা বর্তমানোপি স যোগী ময়ি বর্ততে। ইমাঠারে, মি হাবি জীবর অন্তর্যামী ঠৈগ। মি হাবি জীবর অন্তর্যামী ঠৈগ। ভগবান শ্রীকৃষ্ণ মাতেরতা, মি হাবি জীবর অন্তর্যামী ঠৈগ। আত্মাগ, হাবির আত্মাগ, আত্মাত মি। হাবি জীবর আত্মাগ রূপে ভগবান থাকতরা। ভগবানে মাতেরতা, মি হাবি জীবর অন্তর্যামী ঠৈগ। ঔ অন্তরাত্মা হাবিরে যে মোর মানাই আগই, মোর মানাই ভক্তগই, ঔ অন্তরাত্মা হাবিরে। এরে হাবি জীব এতার ভিতরে যে অন্তরাত্মা, অন্তরাত্মা রূপে ভগবান আছে, ঔ কথাহান মাতেরতা, ঔ অন্তরাত্মা হাবিরে যে মোর মানাই ভক্তগই আগ বুলিয়া নিংকরের, ঔ ভক্ত যোগী গিরক উগ যেপেইত থাইলেও মোরাং আছেগ বুলিয়া হারপেইস। যত জীব জন্তু এতা হাবির ভিতরে যে আত্মাগ আছে, অন্তরে অন্তরাত্মাগ আছে, ঔগ ভগবান। তো ভগবান হাবির ভিতরে অন্তরাত্মাগ ইয়া আছেতা। হান্তে হাবি সমান। যেগর ভিতরেও থাক, হাবি সমান। ঔসাদে সমান বুলিয়া যেগই নিংকরের উহান মাতেরতা। কুকুরগর ভিতরেও ভগবান আত্মাগরই আছে, মানুগর ভিতরেও আছে। হ্যাঁ, এসাদে যেগই অন্তরাত্মা হাবিরে, যে মোর মানাই ভক্তগই, যে মোর মানাই ভক্তগই আগ বুলিয়া নিংকরের, ঔ ভক্ত যোগী, তে ভগবানেই হাবির ভিতরে আছে, হান্তে আগ নাই। হান্তে যেগই এসাদে আগ বুলিয়া নিংকরের, ঔ অন্তরাত্মা উতা হাবিরে, ঔ ভক্ত যোগী গিরক উগ যেপেইত থাইলেও মোরাং আছেগ বুলিয়া হারপেইস। যেপেইত থাইলেও মোরাং আছেগ বুলিয়া হারপেইস। এসাদে যেগই নিংকরের, হাব্বির ভিতরে ভগবানরে দেহের, আত্মাগরে। এসাদে যেগই দেহের, উগ হাব্বি সময় মোরাঙেই আছে, উহান হারপেইস বুলেরতা। আত্মৌপম্যেন সর্বত্র সমং পশ্যতি যোঽর্জুন। সুখং বা যদি বা দুঃখং স যোগী পরমো মতঃ। ইমাঠারে, হে ইতাও অর্জুন, জীব হাবির হারৌপাহান, দুঃখহানৌ, যে ভক্ত যোগীগই নিজর হারৌপা দুঃখর তুল চপক মান্নাপা করে ভেদ ভিন্ন না করিয়া আকখান করে দেহের, ঔ সাধক উগরে হাবির গজর যোগী গিরকগ বুলিয়া তি নিংকরিস। হে ইতাও অর্জুন, জীব হাবির হারৌপাহান দুঃখহানৌ যে ভক্ত যোগীগই নিজর হারৌপা দুঃখর তুল চপক মান্নাপা করে ভেদ ভিন্ন না করিয়া আকখান করে দেহের, ঔ সাধক উগরে হাবির গজর যোগী গিরকগ বুলিয়া তি নিংকরিস। মন সংযমর সাধন পদগ অভ্যাস বারো বৈরাগ্য, 33 নম্বর শ্লোকেত্ত 36 নম্বর শ্লোক পেয়া। অর্জুন উবাচ, যোঽয়ং যোগস্ত্বয়া প্রোক্তঃ সাম্যেন মধুসূদন। এতস্যাহং ন পশ্যামি চঞ্চলত্বাৎ স্থিতিং স্থিরাম্। ইমাঠারে, ঔপেইত অর্জুন গিরকে মাতেরতা, হে মধুসূদন প্রভু গিরক, যে যোগতত্ত্বর সাম্য ভাবহানর মহিমা গুণ তি মোরাং ইয়ারি দিলে, মোর মনহান ইয়াম য়ৌচ্চা অনির কারণে জ্ঞানহান ফৌ অইয়া ধীর স্থির লেপ্পা বুদ্ধিহান্ল আত্মজ্ঞান ঔহানাত মি হমা নারৌরিগা। ঔপেইত অর্জুন গিরকে মাতেরতা, হে মধুসূদন প্রভু গিরক, যে যোগতত্ত্বর সাম্য ভাবহানর মহিমা গুণ তি মোরাং ইয়ারি দিলে, মোর মনহান ইয়াম য়ৌচ্চা অনির কারণে জ্ঞানহান ফৌ অইয়া ধীর স্থির লেপ্পা বুদ্ধিহান্ল আত্মজ্ঞান ঔহানাত মি হমা নারৌরিগা। চঞ্চলং হি মনঃ কৃষ্ণ প্রমাথি বলবদ্দৃঢ়ম্। তস্যাহং নিগ্রহং মন্যে বায়োরিব সুদুষ্করম্। ইমাঠারে, হে শ্রীকৃষ্ণ, মন এহান ফুরদুরাহান, এহান জবর চঞ্চলহান, মানুর ভিতরগ পর পর মুজুরিয়া, মেত করিয়া, জ্বালা যন্ত্রণা দেরহান। এহানে বলি পাঙ্কালে মিয়াম জবরদস্তহান। এহান বলি পাঙ্কালে মিয়াম জবরদস্তহান। এহানরে বললে কল করিয়া নিজর অধীনে থ পারানি সম্ভব নাইতই বুলিয়া মি মনে করৌরি। যেসাদে মহাবলিপা বৌহানরে বশ করানি সম্ভব নার, ঠিক ঔসাদে মনহানরেও বশ করানি ঔহান মিয়াম কঠিন কামহান। ভক্তমণ্ডলী, এ মন এহানরে সামালানিহান কতিহান হিনহান এহান অর্জুনে মাতেরতা, হে ভগবান, হে কৃষ্ণ, তি যে এরে সাম্য ভাবর কথাহান মাতলে। এরে মন এহান, এরে মন এহানরে যে এসাদে হাবির ভিতরে আত্মাতা হাবি সমান, ভগবানেই হাবির ভিতরে আত্মাগ ইয়া থার। এসাদে সাম্য ভাব এতার ইয়ারি এতা দর, কিন্তু মন এহানতে ফুরদুরাহান। এহান জবর চঞ্চলহান। মানুর ভিতরগ পর পর মুজুরিয়া, মেত করিয়া, জ্বালা যন্ত্রণা দেরহান। এহান বলি পাঙ্কালে নিয়াম জবরদস্তহান। এহানরে বললে কল করিয়া নিজর অধীনে থ পারানি সম্ভব নাইতই বুলিয়া মি মনে করৌরি। অর্জুনে এসাদে মনে করেরতা, মন এহানরে, হ্যাঁ, কল করিয়া নিজর অধীনে থ পারানিহান তার পক্ষে সম্ভব নাগই। এহান অর্জুনে মাতেরতা, তৃতীয় পাণ্ডব অর্জুনে মাতেরতা। যেসাদে মহাবলিপা বৌহানরে বশ করানি সম্ভব নার। হ্যাঁ, মহাবলিপা বৌহান, বৌ বরণ। হ্যাঁ, বৌ এহান যেবাকা জবরদস্ত অইয়া আহের। ওয়ার মাতে মহাবলিপা বৌহানরে বশ করানি সম্ভব নার। ঠিক ঔসাদে মনহানরেও বশ করানি ঔহান নিয়াম কঠিন কামহান। হ্যাঁ, যেসাদে মহাবলিপা বৌ এহানর দেখি জবরদস্ত হানে, পবন হাবিত্ত জিঙে বলিগো। পবনর পুতক হনুমান হাবিত্ত জিঙে বলি। পবনর পুতক ভীম হাবিত্ত জিঙে বলি। অর্থাৎ বৌহান হাবিত্ত জিঙে জবরদস্ত শক্তিশালীহান। দলমাত্রতা যেসাদে মহাবলিপা বৌহানরে বশ করানি সম্ভব নার, ঠিক ঔসাদে মনহানরেও বশ করানি ঔহান নিয়াম কঠিন কামহান। এসাদে অর্জুনে মাতের। ওই শ্রীভগবান উবাচ, ভগবান শ্রীকৃষ্ণই মাতেরতা, অসংশয়ং মহাবাহো মনো দুর্নিগ্রহং চলম্। অভ্যাসেন তু কৌন্তেয় বৈরাগ্যেণ চ গৃহ্যতে। ইমার ঠারে, ভগবান শ্রীকৃষ্ণই মাতলতা, হে মহাবাহু অর্জুন, তি মাতর ঔহান লেপ্পাহান। হে অর্জুন, তি মাতর কথাহান হাইহান, লেপ্পাহান। মনহান নিয়াম চঞ্চলহান। মন এহান জবর চঞ্চলহান। এহানরে দমানি দুঃসাধ্যহান। এহানরে সামালাইয়া থনা দুঃসাধ্য, মানে সহজসাধ্য নাগই। সহজে পারতারাহান নাগই এহান। হে কুন্তীর পুতক অর্জুন, দমানি হিন ইলেও বারে বারে তাতনাইয়া খৌরাংহান কাপে কাপে তারে তেমজা তেমজা লৌহানাত বরিলে মনহান বশ করানি য়াকরের। দমানি হিন ইলেও বারে বারে তাতনাইয়া খৌরাংহান কাপে কাপে তারে তেমজা তেমজা লৌহানাত বরিলে মনহান বশ করানি য়াকরের। ঔহানর একমাত্র পথগ ইলতাই যোগাভ্যাস করানি। ঔহানর একমাত্র পথগ ইলতাই যোগাভ্যাস করানি। মানুয়ে নারিল কোনো কাম নেই। মানুয়ে নোয়ারিল, মানুয়ে নারিল কোনো কাম নেই। বৈরাগ্য ভাব ভাল্য হাবিতা ঈশ্বররাং কাত করে পারলে মনহান আপ্পানে নিজেত্ত নিজে মেনামগ অইতই। বৈরাগ্য ভাব ভাল্য হাবিতা ঈশ্বররাং কাত করে পারলে মনহান আপ্পানে নিজেত্ত নিজে মেনামগ অইতই। অসংযতাত্মনা যোগো দুষ্প্রাপ ইতি মে মতিঃ। বশ্যাত্মনা তু যততা শক্যোঽবাপ্তুমুপায়তঃ। ইমার ঠারে, হে অর্জুন, যেগরতা সংযম শক্তিহান কম, সংযম শক্তিহান কম, সংযত অনার শক্তিহান কম, নিজর মনহানরে সামালাইয়া থনার শক্তিহান কম। যেগরতা সংযম শক্তিহান কম, নিজর মনহান যেগই ধরে নারের, ঔসাদে যোগবলহান দুর্বল মানু ঔগই যোগসিদ্ধি পানা নারতই, এহান মোর খালপাহান। যেগরতা সংযম শক্তিহান কম, নিজর মনহান যেগই ধরে নোয়ারের, ধরে নারের, ঔসাদে যোগবলহান দুর্বল মানু ঔগই যোগসিদ্ধি পানা নারতই, এহান মোর খালপাহান। ভগবান শ্রীকৃষ্ণ মাতাতে এসাদে দুর্বল মানু তাই যোগসিদ্ধি পানা নোয়ারতাই। এহান মোর খালপাহান। মানে ভগবান তা নিজে হারপাসে বার মাতেতা। খালপাহান মানে আরে মি খালকরুরি বুলেরতা, ভক্তমণ্ডলী। যাই হোক, পণ্ডিত কার্তিক চন্দ্র শাণ্ডিল্য গিরকর অনুবাদ থানেহান, যেগরতা সংযম শক্তিহান কম, নিজর মনহান যেগই ধরে নারের, ঔসাদে যোগবলহান দুর্বল মানু ঔগই যোগসিদ্ধি পানা নারতই, এহান মোর খালপাহান, ভগবান শ্রীকৃষ্ণই মাতেরতা। ভক্তমণ্ডলী, 36 নম্বর পেয়া পাঠ অইল। আজি মি গীতার মাহাত্ম্যহানও পিঠিয়েদে, এ গ্রন্থহানর পিঠিয়েদে, ইমার ঠারে অনুবাদ করে করে থদেসে। পণ্ডিত গিরকে। হাতে উহান শ্লোক আকেহান আকেহান, মাহাত্ম্য শ্লোক আকেহান আকেহান পাকরিং। আকেই দিনে আকেহান খানি অইলেউ পাকরানি লাগের ভক্তমণ্ডলী। তো মাহাত্ম্যহান পাঠ করলে, মাহাত্ম্যহান হুনলে গীতাহানর প্রতি আকর্ষণ আহান অর। তো গীতাহান কিহান এরে মাহাত্ম্যহান মাঝে বর্ণনা করতারা। তো মাহাত্ম্যহান শুনলে, গীতাহান কঠিন জিনিসহান, কিন্তু মাহাত্ম্যহান শুনলে গীতাহানর প্রতি আকর্ষণ আহান অর। গীতাহান তামকরানিহান সার্থক অর। গীতাহান কিহান? শ্রী ভগবান, স্বয়ং ভগবান শ্রীকৃষ্ণ মাতেরতা। শ্রী ভগবান উবাচ, "গীতা মে হৃদয়ং পার্থ, গীতা মে সারমুত্তমম্, গীতা মে জ্ঞানমত্যুগ্রং, গীতা মে জ্ঞানমব্যয়ম্।" ইমার ঠারে ভগবান শ্রীকৃষ্ণই মাতেরতা, হে পৃথা গিথানকর পুতক অর্জুন, পৃথা মানে ইমা কুন্তীর আরাক নাঙ আহান পৃথা। আর পৃথার পুতক বুলিয়া অর্জুনর আরাক নাঙ আহান পার্থ। ভগবান শ্রীকৃষ্ণ মাতেরতা, হে পৃথা গিথানকর পুতক অর্জুন, গীতা এহান মোর থৈগ। গীতা মে হৃদয়ং পার্থ, উহানর অর্থহান ইলতাই গীতা এহান মোর থৈগ। গীতাহানে মোর নামাংপা অব্যয় জ্ঞানহান। গীতাহানে মোর নামাংপা অব্যয় জ্ঞানহান। অব্যয় জ্ঞান, যা ব্যয় করলেও না কমের, খরচ করলেও না কমের, উহানরে মাতে অব্যয়, অব্যয় জ্ঞানহান। নামাংপা, কোনোদিন মাঙরহান নাগই। এ গীতার জ্ঞান এহান কোনোদিন মাঙরহান নাগই। বলে ভগবান শ্রীকৃষ্ণ মাতে, গীতাহানে মোর নামাংপা অব্যয় জ্ঞানহান। গীতাহানে মোর আত্মতত্ত্ব সারহান। তে গীতাহানে মোর আত্মতত্ত্ব সারহান। ভগবান শ্রীকৃষ্ণর আত্মতত্ত্ব, মানে তার তত্ত্ব এতা হাবি, তার নিজর তত্ত্ব এতা হাবি এরে গীতাহানত। উহার তত্ত্ব, তার সার বস্তুহান এরে গীতাহান। ভগবান শ্রীকৃষ্ণই মাতেরতা গীতাহান কিহান? গীতাহানে মোর আত্মতত্ত্ব সারহান। গীতাহান অইলতাই মোর ইঙাল ঙালপা অত্যুজ্জ্বল জ্ঞানহান। গীতাহান অইলতাই ভগবান শ্রীকৃষ্ণর ইঙাল ঙালপা অত্যুজ্জ্বল, নিয়ামপারা উজ্জ্বল জ্ঞানহান। ভক্তমণ্ডলী, ভগবান শ্রীকৃষ্ণর মাহাত্ম্যহান তামকরানি আরম্ভ অইল, আকেহান আকেহান করে আকেই দিনে হুনু অইতো ভক্তমণ্ডলী, কতি জবরদস্ত। এ গীতাহান ভগবান শ্রীকৃষ্ণ মাতেরতা, গীতাহানেই মোর হৃদয়গ, মোর থৈগ বুলেতা। হে পৃথা গিথানকর পুতক অর্জুন, গীতা এহান মোর থৈগ। স্বয়ং ভগবান শ্রীকৃষ্ণ মাতেরতা গীতাহান তার থৈগ। হাতে এ গীতাহান আমার ঘরে ঘরে আছেতা, এর মানে ভগবান শ্রীকৃষ্ণর থৈগ আমার ঘরে ঘরে আছেতা। ভক্তমণ্ডলী, এরে তত্ত্বতা সূক্ষ্মভাবে অনুসরণ করানি লাগের। ভগবান শ্রীকৃষ্ণই গীতাহানরে তার থৈগ বুলেছে। ঔ গীতাহান আমার ঘরে আছে, আমি তামকরিয়ার, তার থৈ এগরে আমি তামকরিয়ার। তা ভক্তমণ্ডলী, এতা খালকরানি লাগের। খালকরলে বিরাট ব্যাপার। না খালকরলে কিত্তাও নেই। গীতাহানে মোর নামাংপা অব্যয় জ্ঞানহান, কোনোদিন মাঙরহান নাগই। অব্যয় জ্ঞান, ব্যয় করলে না কমের, খরচ করলে না কমের, দান করলে না কমের, গীতাহান, এ জ্ঞান এহান দান করলে না কমের। বাদেদা, গীতাহানে মোর নামাংপা অব্যয় জ্ঞানহান, গীতাহানে মোর আত্মতত্ত্ব সারহান, এ গীতাহানেই ভগবান শ্রীকৃষ্ণর আত্মতত্ত্ব, নিজর তত্ত্ব, কৃষ্ণতত্ত্বর সার বস্তুহান অইলতা এ গীতাহান। গীতাহান অইলতাই মোর ইঙাল ঙালপা অত্যুজ্জ্বল জ্ঞানহান। এ গীতাহান অইলতাই ভগবান শ্রীকৃষ্ণর ইঙাল ঙালপা অত্যুজ্জ্বল জ্ঞান, অতি উজ্জ্বল জ্ঞানহান। নিয়ামপারা উজ্জ্বল জ্ঞানহান। স্বয়ং ভগবান শ্রীকৃষ্ণর মুখনিঃসৃত বাণী। আর মাহাত্ম্যহান ভগবান শ্রীকৃষ্ণ, স্বয়ং পরমেশ্বর ভগবান শ্রীকৃষ্ণ নিজে মাতেরতা গীতাহান কিহান এহান, আকেহান আকেহান শ্লোক, মাত্র আজি শ্লোক এহান তামকরলু ভক্তমণ্ডলী। আহের দিনহান পিছেকার শ্লোকহান তামকরতাই। এতাতা অমৃত। ভক্তমণ্ডলী হাবিয়ে মনোযোগ দিয়া হুনবাং, গ্রহণ করবাং, হাবিরতা মঙ্গল অক। হাবিয়ে এ গীতাহান হুনিয়া হাবিরতা মঙ্গল অক বুলিয়া শুভকামনা করি আজিকার পাঠহান এপেই লমকরো। ভক্তমণ্ডলী, কত ভুল ত্রুটি থাইতো, নিজ গুণে ক্ষমা করিয়া শুদ্ধ করিয়া গ্রহণ করবাং। জয় শ্রীমদ্ভগবদ্গীতা।